Korwa khusira kere. Kamakhuwa sa kali wawo ta. Aka kamilo khu kandi kamilo khu, ne bipaka byosi bikitukha kitukha sa. Osona khakitukha, osona khakitukha. Nabwile! Nabwile, yani ne nyambi. Sekumanya kula sinyokhanga ku. Nona kusinyokha wisende simi wafucha fucha. Na ngase namondola mondola kimikhana. Nabwile, wabone? Ese sekhanyitilekho bindu byakhola bino ta. Wakhola ori mawo kakhutimanya. Uno yunga asinyola. Ko ise khalenge na. Ngane munwa liyo ulisi buno wewe khima bona khano. Okhakhoma khomakho ta, anza ruti kwetu. Nase oyukhayo. Bona khano. Ata olekhe khunjiumba, yani unjiumba wanje khufucha bo. Olamondola mondola nanu kimikhana? Okhakhisa kumanya kula sinyokhanga. Nola kusinyokha wiche wikhale niye senge. Nyokha ano noche wikhale eyi. Nabwile, nyokha ano oche wikhale eyi. Kali kho mundu mundu kimira khekhuta khekhunalebwa. Basye. Nende marere marere enya khundira. Ule kamalesi. Ungana kho. Apuchi, sakha sakha mechita, ngekola na mechita lakini siendi. Kubulesa luyo. Apuchi tena apuchi. Siendi. Wewe. Kongabula lusina mungo muno. Nabwile! Nabwile! Ese omwana yuno mala omanye ese. Nabwile, wawulile? Rura munju muno. Rura munju oche kamechi. Rura munju oche kamechi. Toka! Rura! Cha kamechi, bora khabwa khano. Nana ngasa ya apuchi. Obola nanu apuchi? Ese mawe. Bona khumbwa ibale.